Request ase. Etia chairperson tu ami thakibo. Kunuba moi ke najane se hoile tu moi la naam Chancham Yimchung ase. Block Program Manager, Nagaland State Rural Livelihood Mission, RD Block Chessore. Ami la designation itu ase. Itu karne moi chairperson tu moi hobo. Aro etia welcome address, itu mohan la sir ke time di ase. Iman jon jama kuri na ase. Sob ke aji la program tu Viksit Bharat Sankalp Yatra. Itu tu mohan, itu program tu ki ase koile tu, itu program tu mohan la Prime Minister para launch kura la program ekta ase. Itu bosti level te mohan sob central laga ki ki scheme, bosti sob te apni khan bi sob pai kena ase. JJM nishina, pani laga, Poshan Abhiyan, CDPO laga, chawal, free rice, hoile Ujala scheme, free gas, hoile aro health card, Ayushman Bharat laga, agri phane PM Kisan, ki ki central scheme khan bishi ase. We pledge make India Make India develop and self-reliant. And self-reliant. Kiman aise, sob ke good morning salam di ase. Ami JJM laga kotha kobo, amar India te Prime Minister scheme, whole India te public kiman ase, sob ke pani puncha dibo. Aro sob ke pani khabo dibo. Pani komjor na kuribo. Pani to manu laga life ekta thaka to pani hi khai thake. Pani para hi chinta thake. Etu para amar India te sob jaga te pipe puncha dibo, pani puncha dibo, sob manu ke khabole dibo. King Shakespeare na, ni pe la ru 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 mu ru su de, ta la shu, iki ni ni la ra, ini ayu ka ka. Ini iki ni ma ma su, sa lam shi ni kya wa de. Zara bo am kya ji ni su de, de sho. King Shakespeare, king ni la shi kya ka, zara am kya ji ni su de. Ni pe la ru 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 shi shi ni shi ka ba. Am kya ni la ra, iki ni shi ni la ra ba. Ni ka ko ni ki ni shi ni kya shi. Yate kiman jun ahi kena ase, apni khan sob ke bishi thanks janai di ase. Moi SHG te join nakura de age de moi la life kina thakishe, aro SHG te join kurina moi kina bhal hoishe, etu moi apni khan ke khata para koi dibo. To, moi SHG te join nakura age de to poisa sob ke ba earn kuribo, aro kina kurina income source tu bisaribo, moi ina bhabna kuri thakishe. Hoile bi moi 2016 te join kurise SHG te. To ina howa piche de to poisa economy bi jani loise, aro kina business kuribo, etu bi jani loise, aro income source tu kot ase jani loise. Najane tai kheti te jabo, aibo, bhat banai khabo, humabo, jabo, etu thakishe. SHG te khusia piche te, tai etia toh leadership te bi khusishe SHG te. Aru etia toh SHG pa loan loi thakishe. Tate satisfy nohoa pra etia tai la performance bhal howa karne bank te moikhan pra recommend kuri dishe department pra. Etu bishi tai individual pai na ase. Aru repayment bi tai ekdam first class te jai ase. Manager pra bi etia NRB la manager pra koi ase. Etu khatam hoile another 2-3 lakhs lobi koine tai ke verbal assurance bi di ase. Etu karne tai kina pai ase, sob manu enaka pabo. Mon di kina kura manu sob ena pabo de koine general ke etu koi ase. Etia Mahila Kisan laga etu etia koine ja tu tai bi nutrition garden tu bishi mon dina kuri ase. Puila tu business choto moto thakishe. Etia tu gauri bi pali ase, murgi bi pali ase, dukan bi kuri ase. Aru tai la kitchen osor te aru bi bagan banai na tate pra cabbage ulai ase, aru garlic bi ulai ase. Sob nijor osor te poisa hi pai ase de. Etu pra tai kina success hoise. Moikhan bachikena thaka manu bi enaka kuribi de koina success story laga background etu cover kurina in general etu koi di ase. Etia beneficiary ba, etu la scheme ba pra takhan kina khushi pra aram pra thaki ase, tai logote time di ase, tai ke. Isa, yes, aru chukun jaga pra thaki isa, ni kan. Isa, yes, mari, dia kasi ye, you think sa. Shi yi da dong ba shi shang ju shi a shi ki da na ka shi. A rong na isa ki ti ko kong de ka isa. Mo si ba de ka. Ju ka kim ki ki de nyu cham de. Nyu cham nyu ka shi ka isa. Yes, mar ju isa. Ki de ko. Most respected Civil SDO Officer, BDO, Jigsa, DRDA, aro Solomon Khan, Dobashi, aro public leaders, elders, kiman jon aji etu program te jog kuribole ahise, apuna sob logot khushi aro salam respect di ase. Ami etia kobole thaka tu Modi la government ahi kena etu bosti te ki benefit hoise, agri department pra etu kobole nimite moi khara kore. Etu Modi government ahi kena etu bosti te benefit hua successful agri department ase. Department pra dia tu amar nimite power tiller dise, brush cutter dise, aro tai khan etu bosti help kura, agri pra, NSF kuri kena, agri pra dia amar power tiller footpath bi khundi dise. Enia hoi kena amar etu pra hi kam kure. Number two, PM Kisan laga tu bishi manu bishi dikdar thakise. Job kura manu bi thakise. Hili bole bi na para. Ena thaka jaga te, etia etu PM Kisan laga scheme ahise. Etu hua pichete bishi na hole bi ini 100 te 75% nisina tu PM Kisan banai loise. Etu bonua pichete 2000, 2000 tu pai ahise. Aro etia hi pai ase. Kintu ba laga jaga te ekta dikdar pai kena ase, etu bosti manu. Ki dikdar pai ase koile, etu pai thaka tu aro kineka hoise, KYC missing ase na, Aadhaar missing ase, najana hoise. Kuno tu napa hoise. Kuno tu continue pai ase. To, agri department la office te jai kena koa tu, every month etu date rakhi di ase, etu phone loi ahibi, aro OTP dibo, etu hoa pichete complete hobo. Kintu, amar la dukh tu ase. Kunuba tu hoile handicap khan bi ase, dibole bi napare. Tu higher court la jabole bi napare, aro appointment bi jai. To, kunuba tu pai, hoile bi bisi bhag tu etu block hoi jai na, napa hoi. Etu karne, ami etu tu hoile, etu possibility department tu SDO pra koi di kena, etu yate pra lobole Napara manu handicap, nohole bura buri khan, etu khan laga sabole tu, sabole jabole, etu pura aji, enika aha nam pra, department lolu hoi kena, amar council dibo. Etu arrangement manu khan tu, handicap bura khan, etu koi dile bhal ase. Etu ekta kotha. Third point te welfare laga, etu welfare department pra kobole ase. Kintu etu na bujha hoise. Etu pra etu moi aro repeat koi ase. Old khan tu pai ase, bhal ke khushi ekta janai di ase. Etia moi 1 minute manga tu information nisna dibole nimite moi manga la ase. Firstly, moi Yarnuthu, Shamator district laga jo operator, AB PMJAY CMHIS, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Chief Minister Health Insurance Scheme laga operator ase. Etu recently October te ahi kena kun kun banai kena ase, etu khan hoile bi card banai kena kunba success hoi kena, bimar hoi kena bhal hoise bole, bhal hoi kena thakile, bimar hoi kena thakile, avail kuri kena thakile, ahi kena ekjon hoile bi kobo pare, after this program hoile bi, aro piche te hoile bi kobo pare. Ekta la naam example tu ase, Mrs. Mabala Imchonger, on the occasion of the Viksit Bharat Sankalp Yatra 2023, held at Chessore village, in recognition of her contribution to the society and empowerment of women in the community. Signatories ina ase Y. Chingyak Konyak, Deputy Commissioner, Shamator, Nagaland. Hade certificate hade chicho. Jumone isa pirbo. Chirbo zede shmoba na Government of Nagaland na ha certificate chicho. Ha certificate ha jo ha. Tian ja ja nyang zo yo. Ha certificate shu bale isa zang scheme tumma tumma are se. Har lara bojo advantage. Selection number one chha zo ba. Jumone khinya ye manye ngacho. Next time jing nisa she. Haruk lang kya lo bamara ngande. Dikhi nisa kel ma ju jo ta jo. Etia Mrs. Mapala Imchonger taike ahibole request kuri ase. Etia A. Khamjila Imchonger, Lamthiang SHG, Chessore Village. Meeting ko video nukana.